Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, simple til polmola channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 21, 4 months, 2025. Da·ode, na·simangna da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Skanggipa Sonibar salode na·simangna result-de 72 kal·aba mo. 72 kal·a. Second-ode 67 kal·a. Da·ode anga na·simangna second-ode house-ko on·ahachim. 7 ming 6-ko on·a mo. Da·ode ending-de na·simangna 9, 8-ko on·achim. Da·ode na·simangna second-o namen ian 76, 67 dake kal·jok, na·simangna namen successful mo. De, da·ode na·simang da·alni house aro ending-rangko ra·na gita man·aigen. Da·alde na·simangna number kal·aigen mo. Pangna bilsin ian Good Friday ha kal·rongja. Ia Easter Monday-rangode na·simangna kal·e on·aia mo. Da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house-de anga 8-ko man·a mo. 8-ko man·a. 9-ko man·a. Ending-de 5-ko man·a. 2-ko man·a mo. Da·ode na·simang unikon je mandean da·alni bako house ra·na sikenga, 8 ming 9-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 5 ming 2-ko ra·bo. Da·ode na·simang uniko ulta pulta dake kal·na gitaba man·gen. House aro ending-oniko skanggipa na·simang 89, 98 dake kal·bo. 25, 52, 95, 59, 82, 28, 85, 85, 58, 92, 29 dake kal·na gita man·gen mo. Iano 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigen mo. Ian anga na·simangna house aro ending-oniko tarie kal·nade pangnan anga na·simangna tariatrongaienga mo. Da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·bara na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·gen. Da·alni pial number-de na·simang all pial ra·na gita nangjawa, anga na·simangna all pial ra·na nanggija gita select ka·e ra·baha. Haida basakobade jokainaba donga, indiba na·simangna pial number kal·a rikgiten na·simangna jokade dongja mo, basakobade joken, indiba basakobade jokjawa, na·simangna jokgijachin mongsongaia mo. De, da·alni pial number-de an all pial ra·na nangjawa na·simang. Double 8-ko ra·e nibo. Aro double 7. Aro double 3. Double 0. Double 1 mo. Iako ra·e nina gita man·gen na·simang. Ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia double 1 ming ia double 8-ko ra·e nina gita man·aigen mo. Angni hisapni gita na·simangna ian pial number-onikode na·simangna all pial ra·na nanggija gita anga select ka·e on·ataha. Da·ode, direct number-ko anga na·simangna select ka·baenga. Da·alni direct number-ode mingsa house doniko anga na·simangna select ka·ba·a. 4 house doniko ni mo. 48, 47, 43, 40, 41. Iako ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia 47-ko on·atenga. Ia 43-ko on·atenga mo. Iako ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna bon·kamni hit number-ko ra·baenga. Na·simangna pangnan anga an·tangni hisapko hit number, direct number gimikon on·enga, na·simang kal·e nina gita man·aigen. Da·alni hit number-de ian 3 house doniko anga na·simangna select ka·ba mo. 38, 37, 37, 32, 30, 31. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simangna ia 30-ko on·atenga. Ia 32-ko on·atenga mo. Ia mingginiko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna ian second-oba, first-oba na·simangna tarie on·atenga, na·simang kal·e nina gita man·aigen. Ian da·alni second-ni number-rang na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·alni video-de rangsa nisogipa sakantikon mitela.